Doxtorê cêvbîyan de rençberan karê xo kedîna û xestexanî ra vicîha ke şîro keydê xo. Etîya de cêv xorto, civano, devico porzêrd vera ci ameyo. Xorte sero cêv çaketo kehano durate û çute postalê girdî û çehanî payt bîye. Xortî doxtorî rê va ke, "Doxtor beg, şima rê cêv ricayê mi esto." Doxtore va ke, "Hele xort û çîvan vace, tuye çi çî vazene?" Xortî destê xo ya çer û çor rê pirnika xo vurîne û vera azmîn hewna û dima ci ey rê va ke, "Şima rê ricayê mi. Eno xestexane de qisim de mehkûman de birayê mi Vaske Rafîna o, dewda Varvarînoy ra namê ci Asinkar Vaske o." Doxtore va ke, "Eney de çiçî esto ke Rafîna o?" Kirîlov. "Doxtor beg, ez birayê ci ya. Ma perde ma rado lejeke. Namey mi Kirîlov o, be enînan jî hîrê vayê mi este. Vaske zewacîyaye o, yew cî keçeke cîyo hurdikek esto. Key ma şelik o. Labirê ma mîyan de kes nêxefteyeno. Yew dukanê ma yê asinkarî esto. Labirê di serrî yo adirganê asinkarî nêveşa o. Ez bi xo asinkarîn nêkena, yew fabrîke de tekstîlî de xefteyena. Dest de perde ma kar nêtepşenê, kandê çoy key ma gest mendo." Doxtor. "Ti yê mi ra çiçî vazenê?" Kirîlov. "Ma rê yew girdey bike, va birayê mi haps ra biviçîyo." Doxtorê Kirîlov çer û çor girot û xeteba cî nêva û keft rayda xo û şî. Xorto devij. Ey dima vazda û xo eşt lingan de ci. Destê xo ya çer û çor pirnika xo vurîne û xo eşt beşt de doxtorî. Doxtorê min o xas û gird, yew girdine bêmisne ma, virade va Vaske şirro, hendo ke ma yê veş, ma do şima rê de hey bekerê. Sebeno efendîyê mi ey virade. Keye de peroyê gest ra bimirê. Maya mi û cenîyerda Vaskeyî şev û roj bêrmenê. Ez to rê sûvend vanena ke ez a zurî nêkena. Begê min o zerveş virade, va Vaske serbest bo. Doxtor evunah lebîyayîş de devicî ra hers bîy. Aqilê to cadê xo ra lekao, ez senî ê merdimî heps ra viradî. Ti nêzanê cirme eney girvîy esto. Kirîlov. Kirîlovo da bêrmi ro, sebêno ey virade, ez kewta beçîdê şima. Doxtor. Ti çi xeyve, ez serê karmendê zendanî ya? Eno o kandê nêveşey de çi ard tîya? Ez a çi gureyena ki ey veş kerî? Ez ne şena to çekerî zindan, ne cî şena ey zendan rê viradî. To fam kerd mî se va? Kirîl. Şima yê mî fam nêken. Eno bêgunah eşto zendan. Hetta ki tîya nêard be, hende yew serey cî yewna zindane de mend be. Kes nêzano ki o yo kandê çiçîya zendan de maneno. Dizdî bêkerdayî ya cî yeve bêkiştayî bîye. Feqîrê mî no bêgunah zendan de helsîno. Doxtor. Vatene to belkî cî raşt a, labîre aleke yê mî ene gurvî ra çinî yo. Kirîl. Şima fam mî nêkerd, fîkarê mî, hînî bêgunah eşto zendane û ey bî xo cî nêzane kandê çiçîya o. Vaske tayneke veşî arîkî şimut bî. Ferq nêkerd bi ki o se keno. O arêde goşe pîyê mî cî kerd do o guma xo jî kildedara dirney bî. Fehm bi ki ey xeylê veşî arêkî şimut bî û bubî veşî serxoş, xo sero nêbîyo. Di embazan qisey xo kerdî bî jevî ki şireh bikeve dukan de ermenî û titunê tirkan bitirne. Xeyve ma jî. Evunî serxoşey de xo ra zê eynana kerdo û eynana pîya kilîtê dukanî şikito û kewte dukanî mîya. Dukan kerd o tar û mar. Ser û bunê dukanî ardo yew ca. Ardî erd ra kerdah vila, çamê dukanî cî şikite. Heme çî serxoşey ra bîyo. O arêde bekçî yeno û enînan hîrê hemmen tepşeno û a roj beno savçî ver. Pero pîya bahde hende serê haps pawten ra, verde hefteyê vetî bî mahkeme de sûk ver. Jurîyê mehkemah arê bîyey bî peser. Halo ki Vaske eyna ra jî tayin gunah kerd bî, efendîyan kefte xo. Vera Vaske kerd bî sereke ê binam. Di xortê eştî zindan û Vaske cî hîre sere cezayê kuregî girot. Vehto ki ê di gencî hepse xo zindan de sûk de bipave, Vaske do cî kelfe de mahkuman a pîya şiro Sibîrya. Kande Allaya, hele vaje, ena dawa de adalet kotî de esto? Doxtor, mi to ra va ki, eno karê mi nîyo. Şo, kamçî mekam ki veyneno ena dewa se, geranê şo eyna ra bike. Kirîlov, yanê, ti vanê ki mi nêkerd. Ez qayl bîya mehkema rê avokate bidî, eyna avokate ê mi qebul nêkerd. Ez şîya sere karmendê polîsan, mi bere savcî vere. Kesî goş pa nêkut. Eger eyna rê elakedar nêkeno se, o de kamî elakedar bikero. Begê mi etîya de yetkîyê şima peran ra vêşî esto û taqetê şima jî heman ra ravêyo. Doxtore hesret ant û va ki, mi to rê va, ti xeyvene. Vehto ki cûrîye helkî kerar da ci se, ne sere karmendê polîsan, ne valîyê sûk, ne cî vazarg nêşeno teba bikero. Ti yê bêumûd gurveyêne. Kirîlov: Ê kamî eno kerar de o? Doxtor: To bi şova da, begê curî de helkî eno kerar de o ci. Kirîl: Ma evunî beg beno, devda ma ra Andrey Gurîyev û Alyoşka Cûk mîyan de curî de bî, pêro cî devîye. Doxtor: Aqilê to nêgurveyeno, mi to ya, kes nêşeno qisey bikero. Doxtorê evuna va û ageyra vera keyde şo. Kirîlov hendi kay bî dima şiro jî, senî ki dî doxtorî keber xo dima girot, evunî vindert. Hewlî de xestexane de be kilava xo xo ser berdand, hende dest dexan ca de xot vindert. Vera keber de doxtorî hewna û senî ki bêumûd mend se, vera keber de xestexane gewt ray. Kuçî ser o dîşmiş bî. Eceba şirî kamî het? Her kes o vano, eno karê mi nîyo. Eger eno evunî yo se, eno karê kamî yo? Bê ruşvet te nêşene ki karê xo enînana bivîne. Wexto ki doxtorî qisey kerde, çimê xo destand de mi ra dûrî nêkerde, pawite ki belkî des rublekî tunek da ci kera. Evunî cî nêbeno. Şina valî het, karê xo kena hal. Evunî xo fekt bulbulîyaye, ageyra xo pey, yew omûda hewna xo pey. Saç şikîyabî. Vo vê lîngan de ci bind bî bîlîncavî. Ci verd, tepî ser o, merkezê sûk da verdikê kesaye. Ena mehkemah da sûk di birayê ci, Vaske ard bi mehkemah ver. Heme ça bibe veng û behes. Yew kalêk tenîya ray di bî û kihayê û şîyê. Merdemî dima resa ci, Kirîlovu selam de ci. Merhaba to rê kalo. Kal: Merhaba to rê lacem. Ti yê ben eney roşene, va û henî pîya gewtî qisey. Kirîlov xande çiçîya ame be xestehane, doxtorî çi qisey kerdibî, pêro heme çî kalî rê va. Wexto ki resay sûk vere, kalî fikrê xo ci ra va. Doxtor efendî yo buvendayê o. Eno karo evunayîne karê ey nîyo ki o hal kero. O belkî to rê aqile dano, ya cî kaxit de nuşneno ki karê to bibo şenik, kandê gurve de evunayîne zewbî daîreyê hukmatî estê. Ti do şîre eynan het, ti şîre polîs û savcîya het jî, ê dî jî nêşê karê to hal kerê. Kirîl: Evunî ez şîrey kamî het? Kalek: Kand eney kardê evunînî yew azayê meclîs da sûk esto, ti do şîre ey het. Hemma şo, şo Sinyokov begî bivîn. Kirîl: Sûk da Solotova de? Kal: E, evuca de. O bi xo yo, yetkîyê ci cî perikin ra vêşî yo. Ti şene şîre serek karmendê polîsan cî, feqet emelê to bibo ki, girvandê devucan de yetkîyê ey perna ra vêşî yo û bê ey kes nêcene karê to hal bikero. Kirîl: Kalo, feqet tîya ra xeylê dûrî kewno. Kal: Karê to beno hal se, dûrî bo cî ti do şire. Madem ki eno kar to rê xeylê muhîm o, ti do şire. Kirîl: Ovunî yo, ci rê ez o avukat berî. Kal: Ti resayê evuca se, ê do to rê vacê, ti do se kerî se. Eger kî to rê avukat lazim bibo se, katib ey o xususî do to rê nuş kero. Behdo ki Kirîla kalêket ra abirîya, wexsê evunî ca de xo di vindert û dîşmiş bî, behdo cî peyser ageyra û gevt ray. Xerarê xo da ki şîro sûk dah Zalotov. Mabeyn ra hefteyê raverdbi. Doxtorê karê xo xedînahbi û keberî ra vucîha, kerde ki şîrê keyde xo. Wexto ki resa hewlî de lojmanî, ewuca de Kirîlov dî. Ena fun Kirîlay het yew kalêko gedî û bedrengî cî estbi. Merdimekî cep û reşt serey xo lerzanayî û fekte xo de bêdindanenî mîyand bilbilîyaye. Kirîlov kewt kîsey: Doxtor beg, ma gewte ocax de to. Mi pîya xo cî xo d ard. Se beno, ma ra hewleya xo durî metepeşe. Se se beno, ti Vaske serbest virade. Ez çi bîya, ezax de meclîs de Sinyekovî het te. Oxe xayl nêbe goşdarîna mi bikero û ez xo het re xevirnaya. Wexto ki Kirîlay qisey xo kedinay, pîyê cî û kalêk birveye xo lerzîya hevaday û nizim vengîya va ki: Efendîyê ma û hêvil, ma rê girdeya xo durî mefîne. Ma merdimê feqîr ê. Ma nêşenem ki karşîyê hewley de şima bedim. Fekêt Kirîla û Vaske do karo ki şima vazene, ê do ê karê şima rê bikere. Kirîla zê sûven bêvan o. Destê xo hevaday çor û doxtor rê va ki: Ma do bêgurîyem û hewlîyê şima peyd bidim. Se beno, destdayena xo ma ra durî metepeşe. Xeç û xulê ma do gêst ra xir bibo. Her keso keye de bermeno. Behdo ki xorto devuc eney qisey kerdî, perde xo ya pîya xeftî cewbînî kol û xo eşt lingandê doxtorî. Doxtor eney temaşî vera, hers bi û lingey xo per û lacî ra peyd antî. Wexto ki ey verîşte pay se, doxtor xo pey cî nêhewna û qewt ray û şî. Peyên.